ເມັດພອຍອາບນ້ຳລະເດີ ພອຍອາບນ້ຳລະເດີເນາະ. ພອຍອາບນ້ຳແຕ່ເວັນເດີມື້ນີ້ນະ. ເອົາແມະ ເມັດພອຍອາບນ້ຳຊິໄປເລາະລະເດີ. ເອົາໄກ່ໃສ່ຫົວກິນ ໂອ້ ມັກເດ້ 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 ບໍ່ອາຍະໄປຢູ່ຫັ້ນລະ ເຊລອນຊື່. ເຊນ້ຳໃສ ເຮັດນ້ຳພູ ນ້ຳໄຫຼພູ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີກັນຕອນແລງເດີເນາະ. ເຮີ້ຍ ມື້ນີ້ເມັດພອຍບໍ່ນອນສວຍເລີຍ ມື້ນີ້ເມັດພອຍຕື່ນສວຍທຸກຄົນເນາະ ຈົນເອື້ອຍອູຊິໄປໂຮງຮຽນ ເອື້ອຍອູມາປຸກເອົາ ເອື້ອຍອູມາເອົາອອໂຕ້ ມາໄທເກີໄປໂຮງຮຽນ ເອື້ອຍອູເຂົ້າໄປປຸກເອົາໃນຫ້ອງເນາະ. ເມັດພອຍບໍ່ຍອມຕື່ນນະ ໂອ້ຍ ມືນຕາພຸ້ນນະ. ຢາກກິນນົມອີກແລ້ວ ຫາກະກິນນົມມື້ກີ້ນີ້ໜຶ່ງ ເບິ່ງພຸ້ນນະ. ໂອ້ຍ ຄືແກ້ມໃຫຍ່ແທ້ວ່າ ເອື້ອຍອູກັບພີ່ຕຸ້ຍມາແວ່ຫາເນາະ ແລ້ວອອກໄປ ແມ່ຈັນມາ. ເບິ່ງມື້ແລງຊິບໍ່ໄດ້ເອົາເມັດພອຍໄປຝາກໄວ້ນຳແມ່ຈັນບໍ່ ທຸກຄົນເນາະ ໄປຢອດຢາງໃສ່ຕົ້ນຕານ. ຕົ້ນຕານຢອດຢາງຜູ້ດຽວ ຢ້ານຝົນຫຼາດທຸກຄົນ. ເບິ່ງຕານອອກໄປກຣີດຢາງເນາະ ເບິ່ງ ໃຈນີ້ແບບຢູ່ສວນຢາງທຸກຄົນເນາະ ຢາກໄປກຣີດຢາງຂະໜາດ ຢາກໄປກຣີດຢາງຂະໜາດ ແຕ່ວ່າລູກຍັງກິນນົມຢູ່ທຸກຄົນເນາະ ຍັງກິນນົມຈາກເຕົ້າຢູ່ ຍັງກິນນົມແມ່ຢູ່. ໂອ້ ເບິ່ງພວກນີ້ ຝົນຫາກະເຊົາຫວ່າງຕອນທ່ຽງນີ້ທຸກຄົນ ປະມານທ່ຽງ 11 12 ໂມງເນາະ ຕອນທ່ຽງ ຫາກະເຊົາໜຶ່ງເດ້. ຖືວ່າແບບ ໂອ້ ຕົກດົນແຮງເນາະ ຕົກຕັ້ງແຕ່ມື້ຄືນນີ້ ຕົກຕອນ 11 ໂມງທຸກຄົນເນາະ ຕົກຕອນ 4 ທຸ່ມຫວາ 4 ທຸ່ມ ຫຼື 5 ທຸ່ມນີ້ແຫຼະ 5 ທຸ່ມເນາະ 5 ທຸ່ມມື້ວານນີ້ ຕົກໂມງເກົ້າເປະໆເລີຍທຸກຄົນ ຮອດ 5 ທຸ່ມແລ້ວກະຕົກ ແລ້ວກະເກືອບທ່ຽງເນາະ 11 ໂມງ 11 ໂມງ 12 ໂມງ ຕອນທ່ຽງ ແລ້ວກະເຊົາຊີ້ນະ. ມື້ນີ້ ຕອນນີ້ກະເລີ່ມແບບແຈ້ງ ເລີ່ມຫຍັງມາ ແລ້ວກະພາກັນອອກໄປກຣີດຢາງ. ຕົ້ນຕານອອກໄປຫວ່າງກີ້ນີ້ ອອກໄປຫວ່າງ 3 ໂມງເນາະ 3 ໂມງໄປກຣີດ ກະໜ້າຈະປະມານ 5-6 ໂມງພຸ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າກຣີດຄົນດຽວ ກະຢາກຊ້າເດ້ ເພາະວ່າໄດ້ຄ່ອມໂປະທຸກຄົນເນາະ ຝົນຕົກຊຸມື້. ເບິ່ງທຸກຄົນ ເບິ່ງທາງເຂົ້າເຮືອນ ບໍ່ອຳນວຍຈັກໜ້ອຍເລີຍເນາະ ທາງເຂົ້າເຮືອນເປື້ອນແທ້ ເປື້ອນວ່າພຸ້ນນະ ເພາະວ່າເປັນຂີ້ດິນ ເປັນອັນທຸກຄົນເນາະ ລົດມັນທ່ຽວເຂົ້າທ່ຽວອອກຫັ້ນນະ. ໂອ້ຍ ເວົ້າຢູ່ຜູ້ດຽວຢູ່ພຸ້ນນະ ເວົ້າຢູ່ຜູ້ດຽວຢູ່ເລີຍ ແມ່ເວົ້າຢູ່ຜູ້ດຽວຢູ່ເລີຍ ໂອ້ຍ ແມ່ເວົ້າຢູ່ຜູ້ດຽວເລີຍນະ. ຕອນນັ້ນແມ່ຄຸນກະຊິໄປເຮັດອັນ ຊິໄປກຣີດຢາງເນາະ ແມ່ຄຸນກະຊິເຮັດໝົກໄກ່ທຸກຄົນ ດຽວໄປເບິ່ງແມ່ຄຸນເຮັດໝົກໄກ່. ບໍ່ໄດ້ອອກໄປໃສທຸກຄົນເນາະ ຖ່າຍເລາະໆນີ້ທຸກຄົນເອີຍ. ໄປ ອອກໄປຫາແມ່ຄຸນທາງຫຼັງ. ເບິ່ງນີ້ ອັນນີ້ຄັນບໍ່ເທກະເປື້ອນແບບນີ້ເດ້ທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເຮົາເທເນາະ ແຕ່ວ່າມັນກະຊິມື່ນໆເດ້. ຍາມຝົນທຸກຄົນ ຍາມຝົນຕ້ອງໄດ້ລະວັງອີ່ຫຼີ ເພາະວ່າມັນມື່ນ ມັນເປັນຂີ້ໄຄແບບນີ້ນະ ເວລາເຮົາເທຊີມັງຊີຫຍັງ ເປັນຂີ້ໄຄເປັນອັນ. ໂຕນີ້ກະມີແຜນວ່າຊິເທຢູ່ທຸກຄົນ ວ່າຊິເທ ເພາະວ່າມັນເປື້ອນແຮງເນາະ ເທແຕ່ຮອດຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າທາງນີ້ກະໜ້າຈະຈົ່ງໄວ້ ພໍດີເຮົາມີຫີນຢູ່ນີ້ເນາະ ນີ້ຫີນເຫຼືອຕອນເທທາງໃນ ກະຊິຈົ່ງແຕ່ອັນນີ້ໄວ້ ຊິເທແຕ່ທາງເຂົ້ານີ້ ເພາະວ່າເປື້ອນແຮງ ເວລາເອົາລົດເອົາລາງຫຍັງເຂົ້າມາເນາະ ຍ່າງອອກຍ່າງເຂົ້າກະເປື້ອນຈັ່ງຊີ້ນະ. ເບິ່ງ ເບິ່ງຕອນນີ້ ເວລາຝົນຕົກກະນ້ຳສາດເຂົ້າມາທຸກຄົນເນາະ ຈັກໂຕງູໂຕອີ່ຫຍັງແຫຼະ ເຮົາໝໍປ່າໝໍເອີຍ. ຄົນໄດ້ຍິນສຽງນ້ຳສາດບໍ່ນະ? ມື້ນີ້ມີນາຍັງບໍ່ໄດ້ລົງໄປເບິ່ງເນາະ ມີນາລົງໄປເບິ່ງມື້ວານນີ້ ມື້ນີ້ກະໜ້າຈະຂຶ້ນແຮງຢູ່ ສຽງບັກແຮງ ສາດພຸ້ນນະ. ໄປ ໄປຫາຕູ້ຍ່າ ຫາຕູ້ຍ່າກັນ. ນີ້ມີຄົນເຮັດໝົກໄກ່ ໝົກໄກ່ໃສ່ປີ ໝົກໄກ່ໃສ່ປີ ເວັນຮຸ່ງເນາະ ມືດ ເຮັດກິນໄປແລ້ວທຸກຄົນ ເພາະແມ່ຄຸນຕ້ອງໄດ້ເຂົ້າໄປກຣີດຢາງ ເຂົ້າໄປກຣີດຢາງ ແລ້ວກໍຕ້ອງສັກ ທັນຕອນເດີນ ກຣີດເຄິ່ງໜຶ່ງ ກຣີດເຄິ່ງໜຶ່ງ. ໄດ້ຢາງມື້ລະເຄິ່ງລະເຄິ່ງທຸກຄົນເອີຍ ກຣີດຫຼາຍກະບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ກຣີດສອງມື້ ຫາກະບໍ່ໄດ້ກຣີດ ຍອດ ສອງມື້ສາມມື້ຊ້ຳເນາະ ຝົນຕົກສອງສາມມື້ ຕົກແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ແຕ່ວ່ານ້ຳບໍ່ມີນະ ຕົກແບບ ຕົກບໍ່ມີນ້ຳມີໃນ ຕົກແຮງແຕ່ທຳອິດ ແລ້ວກະເລີ່ມຄ່ອຍມາ ຈາງມາ. ກ້າກະບັກຍາວໆ ເປັນເດືອນລະ ຍັງບໍ່ໄດ້ເປັນຈັກບາດ. ຍາວແຮງບໍ່ແມ່? ມັນກ້າມັນກະບໍ່ຍາວ ແຕ່ມັນແກ່ ມັນເປັນກ້າທີ່ກ້າເຂົາເອົາເຕ້ຍ ເປັນເດືອນ ເດືອນປາຍທຸກຄົນ. ໂອ້ ຫຼົກມາກະເຕ້ຍ ຫຼົກມາ ກະຊິຍາວຕື່ມ ທາງຫຼວງພະບາງກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດ. ພຸ້ນແຮງຮ້າຍ ຄັນຢູ່ພີ້ບໍ່ໄດ້ເຮັດນະ. ຄັນຢູ່ພີ້ຊ້າ ຢູ່ພຸ້ນແຮງຊ້າ. ຍ້າຍມັນພຸ້ນແຫຼະ ທ້າຍເດືອນ 7 ພຸ້ນແຫຼະ ລົງມາບາງ. ບໍ່ມີນ້ຳຄືກັນທຸກຄົນ. ປີນີ້ຝົນຕັ້ງມາຊ້າເດ້. ເບິ່ງເຂົາເຈົ້າຊື້ຢາງໄປປູກນຳທຸກຄົນ ຢູ່ເຂດນັ້ນພຸ້ນນະ. ປ້າ ຕາອີຕຸ່ມເຂົາເຈົ້າຢາງຕາຍໝົດ. ຕາຍ ຝົນບໍ່ຕົກ. ຮ້ອນແຮງ ແລ້ວກໍແບບຮ້ອນ ບໍ່ມີຝົນເລີຍຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ຝົນຫາກໍມາມີສີ່ຫ້າມື້ຫຼັງນີ້ເນາະ. ຜູ້ໃດກໍດີໃຈຊິໄດ້ເຮັດນາ. ຝົນບໍ່ຕົກແຕ່ວັນທີ 20 ມາຫາວັນທີ 29 ນີ້ ຫຼັງຈາກນັ້ນລະກໍຈະຄ່ອຍຝົນເນາະ. ເຂົາເຈົ້າວ່າພາຍຸເຂົ້າ ກໍແມ່ນອີ່ຫຼີເດ້ ຄົນອຸຕຸວ່ານະ. ພາຍຸພະຍາເຂົ້າ ພາຍຸຝົນເຂົ້ານີ້. ຕຳເຂົ້າເບືອ ຫອມບົ່ວ ຫົວກະທຽມ ຫົວສີໄຄ ເຜັດ. ຄົນເບິ່ງຕາໃສແທ້ບາດ. ຟັງພັດລົມກັນບໍ່? ເອີ ໄດ້ເຈ້ເດ້. ມັກແຮງເຈ້ທຸກຄົນເອີຍ. ເຈ້ແລ້ວກໍຟັງ ແລ້ວກໍຫຼັບເລີຍ. ນອນຕອນຄ່ຳກໍໄດ້ເຈ້ເລີຍ ຈັ່ງຫຼັບ. ເຈ້ແລ້ວຫຼັບງ່າຍ. ມັກເຈ້. ບໍ່ໄດ້ອອກໄປໃສທຸກຄົນເອີຍ. ຝົນຕົກນະ. ຕົກແລ້ວກໍຊ້າ ຕົກແລ້ວ ແລ້ວກໍຮ້ອນອີກ. ຝົນຕົກຈັ່ງຊີ້ພັດວ່າລາຄາຢາງຊິມາລົງອີກ. ລົງແທ້ ເນາະ. ນີ້ແມ່ນລາຄາຢາງ ປີນີ້ແບບ ປີນີ້ນີ້ລາຄາຢາງຂຶ້ນສູງແຮງເດ້ທຸກຄົນ. ຕັ້ງແຕ່ເຮັດຢາງມາຫັ້ນ ແມ່ນປີນີ້ແລ້ວແມ່ນເນາະ ຢາງແພງ. ປີນີ້ແພງ 24,000 ທຸກຄົນເນາະ. 21 21 ແລ້ວກໍຫຼຸດ. ມາປີນີ້ຖືວ່າຢາງແພງແຮງ. ຄິດວ່າຊິຮອດ 25,000 ບໍ່ຊັ້ນເດ. ຫາກໍໄດ້ຢາງຜູ້ລະສາມສີ່ມີດ ສີ່ຫ້າມີດ ຜູ້ລະກະ ຢາງຫ້າມີດ ຫ້າມີດກໍຫ້າມີດບໍ່ອອກ. ຕາໄດ້ຢາງສາມມີດ ຄົນລາດເຄິ່ງສ່ວນ. ກຣີດຢາງຍາມນີ້ທຸກຄົນຕ້ອງແບບ ໄດ້ໜ້ອຍກໍເອົາໜ້ອຍອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ຄັນຖ້າວ່າບໍ່ເອົານີ້ກໍຄືບໍ່ໄດ້ຢາງເລີຍ. ຝົນມາ ໃຫ້ແຕ່ແບບມັນຕົກເປັນໂມງເນາະ 5 ໂມງ ຕົກໂມງເກົ່າຕະຫຼອດເລີຍ ສອງສາມມື້ມານີ້. ມື້ນີ້ເປັນມື້ທີສີ່. ຈອບເອົາຢາງເທື່ອລະໜ້ອຍລະໜ້ອຍທຸກຄົນເອີຍ. ຄັນບໍ່ຈອບເອົາກໍບໍ່ໄດ້ກຣີດ. ຄັນວ່າຢ້ານຢູ່ກໍຄືບໍ່ໄດ້ກຣີດເລີຍນະ ເພາະວ່າຟ້າມັນແບບບໍ່ແດດເລີຍຫັ້ນນະ ມີແຕ່ມັນແຈ້ງ ມັນອັນນັ້ນຂຶ້ນຊື່ໆ. ແມ່ຄູນຕຳນີ້ກ່ອນ. ທຸກຄົນ ປ້າ ເປັດນີ້ເປັນໂຄໂລ ຕຳໝົດເລີຍ ໂຕໜຶ່ງອີ່ໝູເລີຍ. ໂອ້ ເຄິ່ງໜຶ່ງໄວ້ ຍັງຂາສອງ ຂາປີກ ແລ້ວກໍເອິກແມ່ ແມ່ເຮັດຕັ້ງແຕ່ປີກໜຶ່ງ ແລ້ວກໍເອິກໜຶ່ງ ໄດ້ເນາະ. ແຕ່ເປັນຄົນໄກ່ລ້ຽງເອງຢູ່ນາ ຄົນສັກ ໄກ່ເຫຼືອງງາມ. ເອົາອັນນີ້ປຸງເຄື່ອງກ່ອນ ບໍ່ໄດ້ປຸງ ຫອມປາແດກເລີຍ. ປຸງແລ້ວ ໂອ້ຍ ຍັງຜັກອີ່ຕູ່ ມັນເກັບຫວາ ຍັງ ເກັບຜັກອີ່ຕູ່ທຸກຄົນ ສວນໜ້ອຍ. ເບິ່ງໝາກອຶທຸກຄົນ ຂຶ້ນສາມບ່ອນເລີຍ ຢູ່ທາງພຸ້ນ ແລ້ວກໍຢູ່ທາງບ່ອນລ້າງຖ້ວຍຢູ່ນີ້. ເກັບອັນນີ້ກ່ອນ. ໂອ້ ງາມແທ້ງາມວ່າ ຜັກອີ່ຕູ່ນີ້ທຸກຄົນ ງາມ ງາມປະລ່ຳປະເຫຼືອ. ມັນບັກໃຫຍ່ພໍດີ ຍາມຝົນຈັ່ງຊີ້ເນາະ ແຮງງາມ. ຊ່ວງນັ້ນມັນແດດແຮງ ມັນເປັນອັນນັ້ນທຸກຄົນ ມັນເປັນກູດຂະຫຍ້ອງຂະແຫຍງຫັ້ນນະ. ງາມຄັກ ໃສ່ນັ້ນເດ້ທຸກຄົນເນາະ ໃສ່ເອາະ ໃສ່ແກງ ແຊບຂະໜາດໃດນີ້. ພຸ້ນນະ ງາມແທ້ງາມວ່າ. ນີ້ ໂຕນີ້ຫັ້ນ ມັນແພ້ແດດນະ ເປັນຂະຫຍ້ອງຂະແຫຍງໝົດເລີຍ. ວາງນີ້ໄປໃຫ້ແມ່ຄູນໃສ່. ຮອດແລ້ວ ບັກງາມ ໜ້າຝົນ. ພໍມັກເດ້ ມັກເຂົ້າ ມັກເຂົ້າກໍກິນ ລອນອາຍະໄປຢູ່ຫັ້ນລະ ເຊລອນເຊີ ໃຫ້ເພິ່ນໄປກະ ຊິ ຫຼາຍເດ້ເນາະ. ຕັດເປັນໜ່ວຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ເປັນບໍ່ໝົດຫວາ? ພໍແລ້ວ ບໍ່ຊື້ແລ້ວ ພໍແລ້ວ ຍັງບໍ່ພໍແລ້ວ ເຮັດຈັກໝົກ ໝົກບໍ່ງາມນະ ແມ່ໝົກ. ທຸກຄົນ ເຫັນນ້ອງຕຸກໄປປູກສາລີບໍ່ທຸກຄົນ? ແມ່ຄູນກັບແມ່ຈັນຫັກສາລີໄປຂາຍເນາະ ໄປຕົ້ມຂາຍ ໄປອັນນັ້ນຂາຍ ຕົ້ມຂາຍ ໄປຂາຍ ຊັ່ງເປັນໂລ. ບໍ່ລອດ ປີໜ້ານີ້ບໍ່ປູກລະ. ຊື້ສາລີເບິດແລ້ວແມ່? ຍັງ ເອົາມາບໍ່ລອດ ທາງເປື້ອນເນາະ ໄປເອົາບໍ່ໄດ້. ສາລີແຮງຫຼາຍ ຊື້ໄປປູກຕອນຊ່ວງນ້ອງຕຸກມາ ທຸກຄົນເນາະ ຊ່ວງນ້ອງຕຸກມາ ຊື້ເບິດຮອດແສນບໍ່ແມ່? ບໍ່ ສາມແສນ. ປໍ. ສາມແສນ ຊື້ ຂາຍ ສາມແສນ ຂາຍໄດ້ລ້ານປາຍລະ. ຂາຍໄດ້ລ້ານປາຍ ທຸກຄົນ ແລ້ວກໍຜັກ ຜັກຍອດ ໝາກບົວ ໝາກບວບ ກໍຂຶ້ນບັກຫຼາຍ ໝາກຖົ່ວອີກເນາະ. ອີ່ຫຍັງຕຸກປູກຫັ້ນ ພໍງາມໆ ກຳລັງເປັນກິນ. ຊິບໍ່ໄດ້ເຫຼືອຂາຍຫວາ? ເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາໄປກິນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາໄປຂາຍ ມັນແກ່ແດ່ ກໍມີລະງວງລະງາງຢູ່ແຖວນັ້ນລະ. ໄດ້ຂາຍດີໆ ທຸກຄົນ ສາລີນະ ຕົ້ມຂາຍນະ ເຫັນບໍ່ ທີ່ເອື້ອຍອູ້ຕົ້ມຂາຍນະ. ບໍ່ໄຫວ. ມັນແຊບ ທຸກຄົນ ມັນຫວານ ມັນອັນນັ້ນດີ ມັນແບບ ມັນສົດ ເນາະ. ໂອ້ ທຸກຄົນສັ່ງແທ້ວ່າ ປານນັ້ນຍັງມີຄົນມາສັ່ງເອົາຢູ່ເຮືອນອີກ ແຕ່ຍັງມີຄົນ ໄປເອົາບໍ່ໄດ້ ຝົນຕົກ ແມ່ນ ເອົາມາບໍ່ລອນ ຝົນຕົກ. ເພາະວ່າແມ່ຄູນເຂົ້າໄປນາຈະໄປເອົາ ເຮັດພໍໄດ້ກິນລະ ຢ້ານບໍ່ເຮັດຂາຍລະ. ເລືອກກິນນະ ໂຕນີ້ນະ. ເມື່ອຍ ຫຼາຍແຮງ. ທັງກຣີດຢາງໄດ້ ບໍ່ມີເວລາ ຝົນພັດຕົກ. ທາງເປື້ອນ. ທາງເປື້ອນ ໄປເອົາບໍ່ໄດ້ ເຂົາຊິວ່າມີສາລີແຕ່ຂີ້ຄຸຍ ຊິວ່າ ຊິບໍ່ແມ່ນ ເດີ ຖາມຊື້ກໍບໍ່ຢາກຂາຍ ຊິວ່າອີກເລີຍ. ຖາມຊື້ກໍບໍ່ຢາກຂາຍ ບໍ່ແມ່ນວ່າມີເງິນຫຼາຍ ເອົາມາບໍ່ລອນ ແຕ່ວ່າໄປແຕ່ແມ່ຄູນ ໄປຜູ້ດຽວກໍຍັງເຮັດລົດລົ້ມນະ ລົດລົ້ມເຈັບກະຕົນກະໂຕ ບໍ່ໄຫວ ໄປບໍ່ໄດ້ ກຶ່ງລົດບໍ່ລອນ. ຄັນມັນຕອນໃສ່ຮີດຫັ້ນກໍຍັງຂາຍໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ຮີດໃຫຍ່ອັນນີ້ແບບເຂົາເຈົ້າແປງທາງໃໝ່ທຸກຄົນ. ມັນເຂົ້າສູ່ຂີ້ຫີນ ອັນນີ້ ແລ້ວມັນເປັນຂີ້ຕົມນະ ແບບນີ້ນະ. ເປັນຕົມ ແລ້ວຝົນມາຕົກໃສ່ອີກຊີ້ນະ. ມັນບໍ່ ເບິ່ງກໍບໍ່ໄດ້. ໄປບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປກໍໂດນລະ ຕັ້ງແຕ່ກ່ອນເກີດລູກ. ຖ້າດຳນາ ຈັກຊິໄດ້ດຳຕອນໃດທຸກຄົນເອີຍ. ຝົນກໍຝົນແບບບໍ່ມີນ້ຳນະ ຝົນແບບມີນ້ຳໄຄ. ອາກາດມື້ນີ້ຮ້ອນ ມື້ນີ້ຝົນຢູ່ທຸກຄົນ. ມື້ອື່ນຊິພາແມ່ພອຍໄປສັກຢາເນາະ ຈັກຊິເປັນແນວໃດ ເປັນໄຂ້ແນ່ນອນ ເດັກນ້ອຍສັກຢານີ້. ເປັນໄຂ້ ກຽມໄປໂລດ. ແມ່ຕຸ້ຍບອກຊື້ຢາຍັດກົ້ນໄວ້ ນັ້ນລະ ເພາະວ່າກິນຢາບໍ່ໄດ້ເດ້ ນັ້ນລະ ໄຂ້ ກິນຢາບໍ່ໄດ້ ແມ່ນວ່າໄຂ້ຂຶ້ນສູງແຮງ ດຽວຊິອັນນັ້ນ ຊື້ຢາຍັດກົ້ນເອົາວ່າຊັ້ນ ເອີ ຊື້ຢາຍັດກົ້ນແລ້ວກໍແພດປິ່ນຫົວຫັ້ນ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າວ່າເດັກນ້ອຍຄັນສັກຢາ ຄັນບໍ່ເປັນໄຂ້ແລ້ວບໍ່ເຫັນຜົນທຸກຄົນ ຕ້ອງເປັນໄຂ້ໝົດທຸກຄົນວ່າຊັ້ນ. ແມ່ກໍສັກ ກໍສັກໝົດທຸກຄົນ ລູກແຕ່ລະຄົນ ສັກຢາໝົດ. ເອົາເດັກນ້ອຍທຸກຄົນ ຍາມນີ້ກໍສະບາຍ ຄັນແບບບໍ່ມັກປ່ວຍເນາະ ບໍ່ມັກໄຂ້ ບໍ່ມັກອັນນັ້ນ ເດັກນ້ອຍຫັ້ນນະ ຄັນມັນໄຂ້ມານີ້ແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ນອນເດ້ ມັນໄຂ້ປ່ວຍມາແລ້ວ ມັນຊິງອແງເດ້ ແລ້ວກໍເຮົາພັດຢ້ານເດ້ທຸກຄົນ ບໍ່ເຄີຍມີລູກຊີ້ນະ. ໃຫ້ເຂົາມີລູກຄົນແລກ ຂີ້ອຸ່ນຂີ້ຮ້ອນໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວມັນຢ້ານພ້ອມ ຢ້ານເປັນໄຂ້ຂຶ້ນສູງແຮງ ເພາະວ່າເຫັນເດັກນ້ອຍເຂົາເຈົ້າໄຂ້ແລ້ວແບບຂຶ້ນສູງແຮງ ແລ້ວບໍ່ພາໄປໂຮງໝໍ ໄປຫຍັງຊີ້ລະ ຊັອກຫັ້ນນະ ຢ້ານ ຢ້ານ ອັນຕະລາຍກໍ ແມ່ນີ້ຄັນລູກເປັນໄຂ້ນີ້ບໍ່ໄດ້ຫຼັບບໍ່ໄດ້ນອນເລີຍ ຢ້ານເນາະ ຄື ຫຼັບໄປແລ້ວໄຂ້ຂຶ້ນຊີ້. ທຸກຄົນເບິ່ງໄກ່ແມະ ເຫຼືອງໃຫ້ເຫຼືອງວ່າ ໄກ່ເຫຼືອງນະ ໃສ່ຊີ້ເລີຍ ເປັນຕາແຊບປະແທ້ວ່າ ນັ້ນ ແກງໃສ່ຜັກອັນນັ້ນແຊບໆ ນົວດີ. ສອງ ໂອ້ ໄດ້ສີ່ຫ້າໝົກກ່ອນເນາະ ໝົກບໍ່ງາມ ໃຫຍ່. ເຊົ້ານີ້ກໍຕົ້ມ ຕົ້ມ ປາດມາມື້ຄືນນີ້ສອງໂຕຢູ່ສວນຢາງ ໄກ່ຫຼາຍ ພໍ່ສົມສັກຕັ້ງລ້ຽງໄວ້ກິນທຸກ ຄົນ ລ້ຽງໄວ້ກິນ ປາດມາໄວ້ ເອົາເສັ້ນນ້ຳໃສ ເຮັດນ້ຳພຸ ນ້ຳໄຫຼ ນ້ຳພຸ ໂອ້ຍ ດິນດົນລະຫໍ່ລະ ມີສຽງລະ ຄືບໍ່ມີຜູ້ໃດໄປຫາເນາະ ຊິວ່າ ຕອນຈູບມັນບໍ່ອຶດ ແຕ່ຜູ້ຈູບປຸບປັບ ປຸບປັບ ຈົນວ່າບໍ່ທັນ ບັດນີ້ມິດຈີ່ຫຼີໄປຊິກະໝົດ ຊິວ່າ ລືມແລ້ວກໍມາຕື່ນ ປະໄວ້ ຄົນຕື່ນນອນລະປະໄວ້ຫັ້ນ ມິດ ຊິເປັນດິ້ນແດ່ວໆ ຢູ່ຫັ້ນຜູ້ດຽວ ສຽງຈິງໆ ບໍ່ໄດ້ຍິນ ໃຫ້ກິນບູອ່ະ ອົມມືອີກພຸ້ນເນາະ ແທ້ ໃຫ້ກິນບູ ໂອ້ຍ ພຸ້ນນະ ພຸ້ນນະ ອົມມືແຈັບໆ ຢາກກິນນົມ ທຸກຄົນ ພຸ້ນນະ ລໍ້ອໍໂຕ້ເນາະ. ເອົາມາເປັນລຸ້ນເປັນລຸ້ນເລີຍທຸກຄົນ ເມັດພອຍມານອນ ຍູ້ລໍ້ ມັກຍູ້ລໍ້ຊະ ຍູ້ລໍ້ກ່ອນ ມັກແຮງ ອັນ ບ່າວເກີ້ເພິ່ນເລີກໂຮງຮຽນມາ ແລ້ວກະເອົາເຄື່ອງເອົາຫຍັງໄວ້ ແລ້ວກະຕອນແລງເນາະ ອາບນ້ຳອາບໃນ ກິນເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວກະຍູ້ລໍ້ທຸກຄົນເອີຍ ຍູ້ລໍ້ເມັດພອຍນີ້ນະ ລໍ້ອ້ອມເຮືອນ ອາ ນ້ອງກະດີໃຈ ມັກຍູ້ລໍ້ເນາະ ເອີ ພຸ້ນນະ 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 ເບິ່ງເສື້ອແຕ່ລະໂຕທຸກຄົນເອີຍ ອັນນີ້ກະດຸມບີອອກໝົດແລ້ວນີ້ນະ. ທ້ອງໃຫຍ່ນະ ກະດຸມບີອອກໝົດແລ້ວນະ ກະດຸມບີອອກໝົດແລ້ວນະ ໂອ້ຍ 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 ເພິ່ນເຕັມບໍ່ ມາດູ ໂອ້ຍ ມື້ນີ້ອາບນ້ຳສວຍນະ ມື້ນີ້ອາບນ້ຳ 8-9 ໂມງ ເພາະວ່າມັນຝົນຕົກແລ້ວເຢັນ ມີນາບໍ່ໄດ້ອາບໃຫ້ໄວ ໂອ້ຍ ຢາກກິນບູ ເພິ່ນຕາສັ່ງແລ້ວພຸ້ນນະ ນະ ດູດມືພຸ້ນນະ ນະ ໂອ້ຍ ດູດມື ແຈັບໆ ແຈັບໆ ຢາກກິນບູແຮງບໍ່ລູກ ໂອ້ຍ ນະ ໂອ້ຍ ຢາກກິນບູ ຕື່ນແຕ່ດົນ ບໍ່ມີໃຜມາເອົາເນາະ ນອນຢູ່ຜູ້ດຽວເລີຍ ນະ ບົວເຮັດຄລິບກັບແມ່ຄູນ ເພິ່ນນອນຢູ່ຜູ້ດຽວ ຮ້ອງເທື່ອທີໜຶ່ງບໍ່ໄດ້ຍິນ ຮ້ອງເທື່ອທີສອງອີກ ເອັກ ເອັກ ພຸ້ນນະ ພຸ້ນນະ ຄັນເຈ້ລະຢູ່ດີໆ ທຸກຄົນ ຄັນເຈ້ນະ ເຈ້ບໍ່ ແລ້ວກະອຸ້ມພາດບ່າເນາະ ເວລາເພິ່ນກິນນົມກິນຫຍັງແລ້ວ ແລ້ວມີນາເອົາພາດບ່າຈັບເລີນະ ເພິ່ນກະຢູ່ດີໆເດ້ ພຸ້ນນະ ພຸ້ນນະ ຊົກມວຍອີກລະ ຊົກມວຍອີກລະ ເອົາຄິ້ວກະຍຸອີກ ເອົາກ່ອນ ທຸກຄົນ ເອີ ເຈ້ເອົາກ່ອນ ຈັກມັນຊິຮ້ອງແຄກອີ່ຫຼີນະ ພຸ້ນນະ ພຸ້ນນະ ເບິ່ງ ພຸງບັກໃຫຍ່ເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ພຸງບັກໃຫຍ່ເລີຍເນາະ ພຸງບັກໃຫຍ່ເລີຍນີ້ນະ. ເມັດພອຍອາບນ້ຳລະເດີ ພອຍອາບນ້ຳລະເດີເນາະ ເອີ ພອຍອາບນ້ຳແຕ່ເວັນເດີມື້ນີ້ນະ ເອົາໃໝ່ ເມັດພອຍອາບນ້ຳຊິໄປເລາະລະເດີ ເຫັນແນ່ ໂອ້ຍ ຊິໄປເລາະລະບໍ່ລູກ ຊິໄປເລາະໃສເບິ່ງທຸກຄົນ ຫົວກະຊົງຂຶ້ນ ເອີຍ ເຈົ້າເອີຍ ຊິໄປເລາະໃສເດ ຄືວ່າອາບນ້ຳແຕ່ເວັນແທ້ເບາະລູກ ຊິໄປເລາະໃສ ຫື ນອນຄົນຫຼັບໆ ຕື່ນໆ ຢູ່ ກະເລີຍວ່າເອົາໄປອາບນ້ຳຊະເນາະ ແມ່ນຫຍັງ ເຮັດວຽກແລ້ວກະເລີຍວ່າເອົາໄປອາບນ້ຳຊະ ທາແປ້ງຢູ່ແກ້ມອີກ ໂອ້ຍ ຜົມຍັງບໍ່ໄດ້ ຜົມລູກຊິຍາວເບາະ ຜົມລູກຊິຍາວ ຊິໄດ້ມັດຈິກເບາະ ແມ່ຊິໄດ້ຊື້ກິບມານີບໃຫ້ລູກນີ້ເນາະ. ຜົມຍາວແລ້ວກະຊື້ກິບມານີບໃສ່ລະເບາະ ພຸ້ນນະ ໂອ້ ໂອ້ຍ ຢາກເວົ້າແຮງພຸ້ນນະ ຢາກເວົ້າແຮງເບາະ ຢາກເວົ້າແຮງກະພາໄປເລາະແດ່ ຊິວ່າ ໂອ້ ພາໄປເລາະແດ່ ຢາກໄປເລາະລະເບາະ ໂອ້ ຢາກໄປເລາະລະ ໄປເລາະໃສ ເລາະຫາຕູ້ປີຫວາ ເລາະຫາຕູ້ຍ່າປີຫວາ ເລາະຫາຈຸກຈິກຫວາ ມາກຸກກິກຫວາ ເລາະບ້ານຫວາ ໂອ້ ຢາກໄປເລາະບ້ານເນາະ ນອນຫຼາຍແລ້ວ ນອນຫຼາຍແລ້ວ ເມື່ອຍນອນລະ ຢາກໄປເລາະບ້ານລະ ຫຸ່ນເນາະ ຫຸ່ນເນາະ ໄປ ອາບນ້ຳໄວຄົນດຽວ ຄຳຊິເຢັນ. ໂອ້ຍ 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 ຄືຊິໄປໜ້າເດ້ ຈອນຄາຊົງນີ້ນະ. ເພິ່ນນະ ເພິ່ນນະ ມີແຮງຄັກ ຟຶດ ຟຶດ ຟຶດ. ເພິ່ນນະ ເພິ່ນນະ ຕາດ ທຸກຄົນ ແດດອອກຕອນແລງ. ພໍ່ສົມສັກອອກມາແຕ່ນາເນາະ ໜ້າຈະໄປຮັບແມ່ຄູນໄປກຣີດຢາງນີ້ ພາແມ່ຄູນໄປກຣີດຢາງເນາະ. ທຸກຄົນ ເບິ່ງແດດມັນອອກຕອນແລງມື້ນີ້ ແດດອອກ. ແມ່ຄູນເຈເມັດພອຍໄປເລາະພຸ້ນເນາະ. ບໍ່ທັນມາ ພໍ່ສົມສັກໜ້າຈະມາຮັບແມ່ຄູນໄປກຣີດຢາງ ທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າແມ່ຄູນຂັບລົດເຂົ້າໄປເອງບໍ່ໄດ້. ເບິ່ງບັນຍາກາດຕອນແລງ ແຈ້ງຈ່າງປ່າງເລີຍນະຄະ. ເມັດພອຍນອນຫຼັບ ທຸກຄົນເນາະ. ແມ່ຄູນກຳລັງຊິກຽມເຂົ້າກຽມນ້ຳເຂົ້າໄປນາ ເພາະວ່າເຮັດກິນອີ່ຫຍັງແລ້ວໝົດລະ ເຮັດກິນແລ້ວໝົດລະ ກະພໍດີວ່າພໍ່ສົມສັກມາເນາະ ກຽມເຂົ້າກຽມນ້ຳເຂົ້າໄປນາ ສ່ວນໄທເກີກະຢູ່ກັບມີນາເນາະ. ຕົ້ນຕານກະໄປກຣີດຢາງຍັງບໍ່ທັນມາ ທຸກຄົນເນາະ. ກຣີດຄົນດຽວກະ ອູ້ ກຣີດເຄິ່ງໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າກະໜ້າຈະ ກະດົນໜັກຢູ່ ທຸກຄົນເນາະ. ເບິ່ງ ທຸກຄົນ ໜ້າບໍ່ໄດ້ແຕະເຄື່ອງສຳອາງມາປະມານ ກ່ອນເກີດລູກ ທຸກຄົນເນາະ ເດືອນກວ່າລະ ບໍ່ໄດ້ແຕ່ງໜ້າເລີຍ ທຸກຄົນ. ແຕ່ງແຕ່ມື້ອັນ ມື້ເຂົ້າພາຄອນເນາະ ທຸກຄົນເນາະ ກະບໍ່ໄດ້ແຕະເລີຍ. ແບບເປັນແມ່ລູກອ່ອນທີ່ແບບສົມບູນແບບຫັ້ນນະ. ກະຄືມື້ນີ້ໂທໄປຖາມອາການແມ່ຕູ້ ທຸກຄົນເນາະ ກະຄືມີພີ່ FC ອັນ ຜູ້ໜຶ່ງບອກວ່າແບບຢາກໃຫ້ລອງໄປເບິ່ງຫຍັງເກາະ ແຜນຈີນ ທຸກຄົນເນາະ ທີ່ແບບວ່າ ອັນ ໝໍແຜນຈີນຫັ້ນນະ ທີ່ເຂົາເຈົ້າວ່າແບບໄປ ອີ່ຫຍັງເກາະ ໄປກ່ຽວອີ່ຫຍັງກັບເຂັມນີ້ ທຸກຄົນ ທີ່ວ່າໃຫ້ມັນເລືອດໄຫຼວຽນ. ມີນາເຄີຍເຫັນຢູ່ເນາະ ເຂົາເຈົ້າໄປຄອບແກ້ວຄອບຫຍັງ ມີນາເຄີຍເຫັນຢູ່ ແຕ່ວ່າເພິ່ນໜ້າຈະແບບບໍ່ ຢູ່ລາວບໍ່ຮູ້ວ່າມີຫຼືບໍ່ ທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າກະບໍ່ເຄີຍເຫັນນະ ແຕ່ວ່າກະໜ້າຈະມີຢູ່. ມີນາກະໂທຫາແມ່ຕູ້ເພິ່ນຢູ່ ແຕ່ວ່າອາການກະບໍ່ຄ່ອຍດີປານໃດ ທຸກຄົນເນາະ. ອາການກະບໍ່ຄ່ອຍດີປານໃດ ເພາະວ່າກະເພິ່ນຢູ່ໄດ້ຍ້ອນຢານະ ທຸກຄົນ. ມື້ຄືນນີ້ກະແບບ ໂອ້ ມີນາໂທໄປຖາມ ອັນ ຖາມເອື້ອຍມື້ເຊົ້າເນາະ ມື້ຄືນນີ້ຫັ້ນນະ ວ່າເພິ່ນນັ້ນເຈັບແຮງວ່າຊັ້ນ. ໝົດຄືນກະຄືແບບແທບຈະບໍ່ໄດ້ນອນເລີຍ ທຸກຄົນ ຄົນເຝົ້າຫັ້ນນະ ເພາະວ່າເພິ່ນເຈັບແຮງວ່າຊັ້ນ. ເຈັບອອດໆ ທຸກຄົນເນາະ ເຈັບແບບເປັນບາງຊ່ວງຫັ້ນນະ. ເຈັບມາລະກະ ໝໍເຂົາເຈົ້າກະມາໃສ່ຢາໃຫ້ຊີ້ເນາະ ພໍແບບຢາໝົດລິດໄປກະ 2-3 ຊົ່ວໂມງມາລະກະເຈັບອີກຈັ່ງຊີ້ນະ. ກະແບບແມ່ກະຄຶດອີ່ຕົນແຮງ ທຸກຄົນ ໃຈຢາກໄປຫາເພິ່ນໃດ ແຕ່ວ່າຈັ່ງໃດເຮົາຫຍຸ້ງງານເດ້ ທຸກຄົນ. ລະກະຄັນວ່າສົມມຸດວ່າເອົາລົດໄປຫັ້ນເນາະ ກະເອົາລົດໄປເອງກະໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າຕົ້ນຕານກະອາດຈະບໍ່ຄ່ອຍຖະໜັດທາງທີ່ແບບມັນເປັນທາງໃນເມືອງ ທຸກຄົນເນາະ ໄຟດອກໄຟແດງອີ່ຫຍັງກະແບບມັນລົດຫຼາຍຫັ້ນນະ. ຕົ້ນຕານກະບໍ່ຄ່ອຍຖະໜັດລົດທາງລົດໃນເມືອງເດ້ຫັ້ນນະ ກະຢາກໄປຢູ່. ກະເລີຍຖ້າມີວັນ ກະໜ້າຈະໄດ້ຢູ່ຫຼາຍຄືນຢູ່ ເພາະວ່າອາການຍັງບໍ່ດີຂຶ້ນຫັ້ນນະ ອາການຍັງບໍ່ດີຂຶ້ນເລີຍເນາະ. ມາທຳອິດກະຄືເຂົ້າຫ້ອງສຸກເສີນ ທຸກຄົນເນາະ ເຂົ້າຫ້ອງສຸກເສີນ ເຂົ້າຫ້ອງນະຫັ້ນ. ອອກມາມື້ຄືນນີ້ລະກະໄດ້ມານອນຫ້ອງປົກກະຕິ ຫ້ອງພິເສດ ລະກະຍັງໃສ່ຢູກໃສ່ຢາອີ່ຫຍັງຢູ່. ເພິ່ນກະຍັງແບບລຸກຍ່າງເອງກະແບບຍັງບໍ່ໄດ້ເນາະ ຍັງໄດ້ປະຄອງເນາະ ຍັງໄດ້ປະຄອງແມ່ມີນາເນາະ ລະກະນ້າສາວເພິ່ນ ຍັງໄດ້ໄປປະຄອງໄປອີ່ຫຍັງຂຶ້ນ ທຸກຄົນເນາະ. ເວລາແບບປ່ຽນເຄື່ອງປ່ຽນຂອງ ແບບເພິ່ນປວດເບົາປວດຫຍັງຊີ້ນະ ກະຍັງໄດ້ຊ່ອຍເຫຼືອຕົວເອງ ຍັງບໍ່ຈັກໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນ ເອົາງ່າຍໆ ຄືແບບເຈັບຫົວເຈັບໄປຈົນແບບເຮັດຫຍັງເອງບໍ່ໄດ້ນະ ທຸກຄົນ. ເມຍກະບໍ່ຮູ້ຊິເຮັດຫຍັງເລີຍ ບໍ່ຮູ້ຊິເຮັດຈັ່ງໃດເລີຍເນາະ ທຸກຄົນເນາະ. ກະເປັນຫ່ວງເພິ່ນແຮງຕອນນີ້ ເພາະວ່າເພິ່ນມີຄວາມເຈັບມາດົນເນາະ ທຸກຄົນ ເພິ່ນເຈັບມາດົນ ແຕ່ວ່າກະແບບບໍ່ໄດ້ເຈັບແຮງເທົ່າຕອນນີ້ຊີ້ນະ. ຄືວ່າພໍອາການແບບມັນທັບທົບມາ ທຸກຄົນເນາະ ແບບວ່າມັນຈັກໜ້ອຍໜ້ອຍ ລະມັນກະຫຼາຍຂຶ້ນ ຫຼາຍຂຶ້ນ ຫຼາຍຂຶ້ນ ລະມັນກະເຈັບແຮງຫັ້ນນະ ເຈັບແຮງ ເຈັບອັນນັ້ນ ກະຄ່ອຍປົວຄ່ອຍຮັກສາໄປເນາະ ທຸກຄົນເນາະ. ແຕ່ວ່າຊິໃຫ້ມັນດີເລີຍມັນກະບໍ່ດີເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນກະຮັກສາຢູ່ໂຮງພະຍາບານມາກະດົນລະຫັ້ນນະ ແຕ່ກະຍັງບໍ່ດີຂຶ້ນເນາະ. ສ່ວນມາເລີ່ມຕົ້ນຮັກສາຢູ່ນະຄອນຫຼວງນີ້ອີກ ກະບໍ່ຮູ້ວ່າອາການຊິເປັນຈັ່ງໃດຕໍ່ ທຸກຄົນເນາະ ຕ້ອງຖ້າຕິດຕາມອາການເບິ່ງຕໍ່ໆໄປເລີຍ. ຄັນຖ້າວ່າເພິ່ນຢູ່ຫຼາຍຄືນອີກ ມີນາກະໜ້າຈະໄດ້ຂຶ້ນໄປ ທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າຢາກໄປເຫັນເພິ່ນຫັ້ນນະ ຢາກໄປເຫັນເພິ່ນ ຄັນວ່າຢູ່ຫຼາຍຄືນເນາະ. ຖາມປ້າ ຖາມເມື່ອກີ້ ເພິ່ນກະວ່າກະໜ້າຈະໄດ້ຢູ່ອີກດົນຢູ່ ເພາະວ່າທ່ານໝໍເພິ່ນຍັງບໍ່ໃຫ້ກັບເນາະ ເນື່ອງຈາກວ່າອາການຍັງບໍ່ດີຂຶ້ນຫັ້ນນະ. ເພາະວ່າດຽວກັບໄປກະໜ້າຈະໄດ້ກັບມາອີກຊີ້ ທຸກຄົນເນາະ ເຮົາກະແບບກັບໄປກັບມາກະເສຍຄ່າໃຊ້ຈ່າຍຫຼາຍຊີ້ເນາະ ກະເພິ່ນກະຢາກໃຫ້ຢູ່ ແລະ ຮັກສາໃຫ້ມັນແບບດີ ໃຫ້ມັນອັນ ໄຄກວ່ານີ້ຫຼາຍກ່ອນຊີ້ນະ ຈັ່ງຄ່ອຍໃຫ້ກັບຊີ້ນະ. ມາຢູ່ພີ້ເລີຍ ກະຄືເຮືອນກະຄືບໍ່ມີໃຜຢູ່ເລີຍເນາະ ມີແຕ່ພໍ່ມີນາຢູ່ພຸ້ນ ເຮືອນຢູ່ຜູ້ດຽວ. ນ້ອງຊາຍເປັນແມ່ມີນາຫຍັງກະມາພີ້ໝົດ ນ້າສາວກະມາພີ້ໝົດເນາະ. ຖ້າຕິດຕາມອາການເບິ່ງທຸກຄົນເອີຍ. ຄັນວ່າຮັກສາທາງນີ້ບໍ່ດີ ກໍອາດຈະຊອກຮັກສາໄປແບບຫຼາຍໆທາງເນາະ. ແຕ່ວ່າຄັນເບິ່ງຢູ່ນີ້ອີກ ເພາະວ່າໃຈມີນາກໍຢາກໃຫ້ເອົາໄປ ຂ້າມໄປໄທທຸກຄົນ, ຢາກໃຫ້ຂ້າມໄປປົວຢູ່ຝັ່ງໄທເລີຍ. ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍເລີຍວ່າ ເອີ ດຽວລອງຮັກສາຢູ່ລາວເບິ່ງກ່ອນເນາະ, ລອງຮັກສາຢູ່ໂຮງໝໍເບິ່ງກ່ອນວ່າ ອາການຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ຄັນຖ້າວ່າບໍ່ດີຂຶ້ນ ແລ້ວກໍຈັ່ງຄ່ອຍແບບປຶກສາລົມກັນໃໝ່ຊີ້ນະ. ເພິ່ນກໍຢາກເອົາໄປໄທນະ, ແຕ່ວ່າຢາກປົວຢູ່ນີ້ເບິ່ງກ່ອນຫັ້ນນະ. ເພາະວ່າອາການກໍ ເອົາງ່າຍໆ ກໍຄືກໍເຂົ້າຂັ້ນຮຸນແຮງຢູ່ທຸກຄົນ. ເພາະວ່າທຸກຄົນຄິດເບິ່ງ ຂະໜາດວ່າມີນາແບບເປັນໄຂ້ແລ້ວເຈັບຫົວຊື່ໆ ກະຍັງແບບ ໂອ້ ທໍລະມານແຮງ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ແບບ ມັນເສັ້ນເລືອດໃນສະໝອງຕີບທຸກຄົນເນາະ, ກໍຄື ເອົາງ່າຍໆ ຄືເລືອດເຮົາໄຫຼວຽນບໍ່ດີເນາະ. ເພິ່ນພັດເປັນຫຼາຍພະຍາດ ເປັນຄວາມດອກຄວາມດັນ, ເພິ່ນເປັນຄົນຕຸ້ຍເດ້ ແມ່ຕູ້ມີນາ. ແມ່ຕູ້ ຄົນທີ່ມີນາເອີ້ນແມ່ຕູ້ກໍຄືເປັນແມ່ຂອງແມ່ມີນາເນາະ, ກໍຮຽກວ່າ ເອີ້ນວ່າຍາຍຫັ້ນນະ, ເປັນຍາຍເນາະ, ບໍ່ແມ່ນຕູ້ຍ່າເດີ, ເປັນຍາຍມີນາ. ຕູ້ຍ່າມີນາເພິ່ນກໍຍັງແຂງແຮງປົກກະຕິຢູ່ເນາະ, ທີ່ວ່າຢູ່ເຮືອນຫັ້ນນະ. ບາງຄົນກໍອາດຈະສັບສົນກັນວ່າເປັນຕູ້ຍ່າ ຫຼືວ່າແມ່ຕູ້ເນາະ, ກໍຄືເປັນຍາຍທຸກຄົນເນາະ, ແມ່ຂອງແມ່. ອຶບໆ ດຽວຖ້າເບິ່ງອີກ 2-3 ມື້ທຸກຄົນເນາະ, ຄັນຖ້າວ່າເພິ່ນຍັງແບບບໍ່ທັນໄດ້ກັບຫັ້ນນະ, ດຽວມີນາກໍຊິຫາເວລາຂຶ້ນໄປເນາະ. ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍຄືຖ້າເບິ່ງອ້າຍຕຸ້ຍ, ຖ້າວ່າອັນ ມີອັນ ອ້າຍເມກຍັງຊິມາເດ້ເນາະ, ເພິ່ນຊິມາດອງສັນ. ຄັນວ່າອ້າຍຕຸ້ຍໄດ້ຂຶ້ນໄປສົ່ງເພິ່ນ, ມີນາກໍຢາກຂຶ້ນໄປພ້ອມຊີ້ນະ. ເພາະວ່າແຕ່ກໍຍັງຫຼາຍມື້ຢູ່ເນາະ, ເປັນທິດພຸ້ນເນາະ ເຊິ່ງເພິ່ນຊິເມືອຊີ້ນະ. ຄັນຖ້າວ່າແມ່ຕູ້ໄດ້ຢູ່ເປັນທິດ ກະຄືຊິໄດ້ຂຶ້ນເມືອຢູ່. ເວົ້າແລ້ວກໍເຈັບຫົວມາໜ້ອຍໜຶ່ງທຸກຄົນ. ມີນາຍັງບໍ່ເຮັດຫຍັງກິນທຸກຄົນເນາະ, ເພາະວ່າມີນາກິນໝົກບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະ. ມີນາກິນໝົກບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າແມ່ຄູນເຮັດເອົາເຜັດເນາະ. ມີນາຍັງບໍ່ຢາກກິນເຜັດ ເພາະວ່າຢ້ານເມັດພອຍເຈັບທ້ອງຫັ້ນນະ. ກໍເລີຍດຽວຊິຫາກິນປີ້ງກົບ ປີ້ງໄກ່ ຫຼືວ່າແກງຫຍັງໄປເນາະ. ຊຸມື້ນີ້ກໍກິນແກງຜັກແກງເອີໄປທຸກຄົນ. ເວີຍ ຊິເຂົ້າໄປນາແລ້ວຫວາ? ມື່ນຕາແລ້ວຫວາ? ອືມ ມື່ນຕາ ຫຼັບຕາຍຽບໆ ນອນຢູ່ທຸກຄົນ. ເບິ່ງ ໄປເບິ່ງເມັດພອຍນອນຊ່ຳນີ້ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຫຼັບເດີ, ຫຼັບໆຕື່ນໆ ຫຼັບໆຕື່ນໆ ໄດ້ຊ່ຳນີ້ນະ. ໂອ້ຍ ມັນເຮັດຕານ້ອຍຢູ່ຫວາ? ເຮັດຫຼັບຂີ້ຕົວະຫວາ? ເບາະ ໂອ້ຍ ຫຼັບຂີ້ຕົວະອີກ. ເຫັນແນ່ ເຫັນ ເອີຍ ເອີຍ ເຮັດຫຼັບຂີ້ຕົວະກໍເປັນຫວາ? ເຈ້ ແລ້ວມັນຫຼັບດີດີເດ້, ວາງລົງປຶບ ແລ້ວມັນກຽມມື່ນຕາແລ້ວນະ. ເອີຍ ເຈົ້າຕິດມືເດີ ຕິດທາເຈ້ເດີເນາະ. ເອີຍ ຕິດທາເຈ້ນີ້ນະ ນີ້ນະ ທາເຈ້ນີ້ນະ ນີ້ນະ. ໂອ້ຍ ເຫັນແນ່ ເອີຍ ເຂີນ ເຂີນ ເຂີນ. ຕິດທາເຈ້ລະນີ້ນະ ຕິດທາເຈ້ລະນີ້ນະ. ກຽມເອີຍ ເລີຍ ເລີຍ ເລີຍ. ທຸກຄົນ ດຽວຄລິບນີ້ຊິຂໍຕົວລາໄປເດີທຸກຄົນເນາະ, ດຽວໄວ້ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີເນາະ. ຝາກທຸກຄົນຕິດຕາມເມັດພອຍແດ່ເດີເນາະ. ມື້ອື່ນຊິພາໄປສີດຢາທຸກຄົນເນາະ, ມື້ອື່ນມັນຊິໄດ້ສີດຢາລະ. ມາເບິ່ງກັນວ່າອາການຊິເປັນຈັ່ງໃດທຸກຄົນເນາະ. ສີດເທື່ອທຳອິດຢູ່ ຕອນຢູ່ອັນໂຮງໝໍທຸກຄົນເນາະ, ຕອນເກີດມາ ມື້ທີສອງຊິກັບບ້ານ ໄດ້ສີດ. ອັນນີ້ເປັນເຂັມທີສອງເນາະ ໝໍນັດ. ເບິ່ງຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ບາຍບາຍ ໄວ້ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີ.